जी, पापा जी, पापा जी, पापा उठो नी। हे, कुण है, कुण है, कुण है? चोर, चोर, चोर! अरे चोर कोनी मु, थारो नानो पीरियो। तो थारती बोलाना कोनी मने, ये हलावा की जरूरत पड़ रही है? ओ पप्पा, मैं घणा हाका पाड़्या है बार, हाँ। थे उठ्या कोनी तो मु कई करूँ? वा, अबे बाजू उठवे के मने कुबड़ो करेगा, इतरे देवाड़ी ने। तो वाको वई जाऊंगा कमर में थी। आ तो न्यू कई दो नी, बाकी कई लेवान रा। बाजू वई जाऊंगा। कई रे बोल, तू अशी तावरती मने पप्पा जी, पप्पा जी करीन कई रो है, मतलब कईं न कई गरज है थारे, बोल कई वयो? ओ पप्पा, मने थोड़ा पैसा ने अपने गाड़ी साबी दे दो। का रे, पैसा कई वास्ते? ओ पापा, मने थोड़ा सिंतरा लाना मारे। तो सिंतरा लाना गाड़ी जाणू है? है, मतलब सिंतरा लेवान गाड़ी जाणू? तो काई थी जावे? तो मतलब मु मारा सिंतरा लेवाने दूसरा मोटरसाइकिल पे बैठन जाऊं, ये तू थारे सिंतरा लेवाने गाड़ी जागा? अरे तो काई थी जाऊंगा मु? नी का रे, थने मालूम है कि पेट्रोल कई भाव रू है? कतरो मूंगो, 120। ने तू गाड़ी थी जावा री होची रो, ने का रे, थारे दिवारी पे था सिंतरा लाया था, ने सिंतरा लाओ, सिंतरा लाओ, कसा सिंतरा लाओ? ओ पप्पा, दिवारी निकर्या ने भी है नी, नरा दन वई गया है। अबे 2 महीना बाद फिर दिवारी आएगी। एक साल में एक जोड़ी सिंतरा लाओ तो एक, अबे देवाड़ दो नया। हाँ, तो 2 महीना बाद दिवारी आई रही है नी, तो दिवारी पे लाई जे नया। अबार कोई लावा री जरूरत नी है, 2 महीना पेला। तो 2 महीना तक कई सिंतरा नी पेरूंगा कई मु? तो का रे, अबार थार कन सिंतरा कोनी कट भी? क्या है बताओ, क्या है क्या? थारे स्कूल री ड्रेस कोनी वा? तो स्कूल री ड्रेस खाली है नी स्कूल में पेरवा री है। ने भाई 2-3 साल हो गया लाया कोनी, तो स्कूल में बदलेगी पर थे कदी जिंदगी में लाओगा, एका ड्रेस ने घड़ोगा तो भाई देवाड़ो कोनी। अबे कई कहूं थाना ने। नी का रे, हर साल थारे स्कूल री ड्रेस साल लाओ, ते काम कोनी। हाँ, तो मु कही रो हूँ कि मने ड्रेस मत देवाड़ो, नी हो देवाड़ दो सिंतरा। का रे, मु मारे सिंतरा टेम पे पेरीन रो, मु या एक कुर्ता ने मु 10 दन पेरू, ने धोवाड़ू कोनी, धोवा ती गरी जावे, ने तू थारे हर रोज सिंतरा लाओ, हर रोज सिंतरा लाओ, कसी जप्पा मारी है? ओ पप्पा, रोज रोज सिंतरा नी मांगी रो मु, खाली माली अबार मांगी रो, देवाड़ दो, फिर दिवारी मत लाजो भले। पेट्या भरी तकी है सिंतरा री न के, सिंतरा कोनी, सिंतरा कोनी, खोलू पेटी देखा? तो सालो मां हत्ते सालो, खोलाड़ू मु। सिंतरा एक जोड़ी कोनी, पोर दिवारी लाया था, वी भी कीधु तू दो जोड़ लई लो, खाली एका जोड़। हाल तो और बुशेट भी ले रहा था पोर, वो तो बड़ी मुश्किल थी लीधो मैं। ये पेली बात तो तू थारे सिंतरा लेवा री जरूरत ही कई है, ड्रेस पेरीन काम चलाए नी, पण मार साहब न्यू थोड़ी कीधु कई। के वा ड्रेस घरे पेरवा री कोनी, खाली स्कूल में पेरवा री है। थे मन गाड़ी साबी दे रहा के नी दे रहा? नी दे रहा, जा। वा, मु आखा गाम में खबर फेला दूंगा, मारा पप्पा कंजूस है, कंजूस। बस, ने का रे, गाड़ी सलाड़ता हाल थन 10 दन वया हिक्या ने, ने तू गाड़ी लेन जाई रो है? मु मोटरसाइकिल री बात नी कर रो हूँ, जीप री बात कर रो हूँ, जीप री। का रे, मैं जीप लाया बाद खाली एक बार री काढ़ी है, वो भी पेड़ा वाटना था तो घर में थी बारते। वणीन शटर रे कमरा में पैक कर राखी। ने तू थारे सिंतरा लेवा बाते जीप री बात कर रो। मोटरसाइकिल थी जाजे के तो साइकिल थी जाजे। आहा, मु नी मोटरसाइकिल साइकिल थी जावा रो नी हूँ, जीप थी जाऊंगा मु सिंतरा लेवान, हाँ। ए, मु मारा सिंतरा लेवान दूसरा री मोटरसाइकिल पासे बैठ जाऊं, ये थारे बाते जीप काढूंगा का रे? हाँ तो काढ दो नी, पया वंसाड़ी के कई कर लोगा, मारेस काम देगा। बाद में काम देगा तो मने अबार काम देवणे दोगे। सोरा ऊ मारो दोस्त बूढ़ियो, ऊ ट्रैक्टर सलाड़ ले, ऊ जीपा सलाड़ ले, ऊ जावरे एकलो जीप लेन चल जावे बाजार में। ते थे मने नी ना गाम में सलाड़न नी दो, कम ती कम थे मां हत्ते साली पड़ो भले सिंतरा लेवान। हाँ, थोड़ी या बात मारे समझ में आई कि मु थारे हत्ते आऊं नी तो थन जीप दई सकूं, पर मारू मन नी है अबार थारे हत्ते आवा रू। तो मन नी है नी विना मनाओ, ने मारा हत्ते सिंतरा लेवान सालो, नी तनी मु स्कूल बी नी जाऊंगा, रोटो ई नी खाऊंगा। कई बात, फेर तो मन स्कूल में फीस बी नी भरनी पड़ेगा, रोटी नी खागा तो मारे पैसा वंसेगा। आको दन पयो, पयो, थाने पयो भेरो करीन क्या लई जाओगा थे? अरे वाह, वाह, साल जे काले, ने जीप सलाड़ जे बके लक्कड़ दी, मु काले आकी वाटे नींद काढूंगा। हाँ, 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 एक नंबर जीप सलाड़ूंगा मु। हाँ यार, बार बार सिंतरा लाओ, सिंतरा लाओ। पूछ ना दर्शक थी, ई भी छा बार बार सिंतरा लावे कि नी लावे, पूछ देखा। का दर्शक, जो भी मतलब वीडियो देखी रहा, सिंतरा पेरवान चाहिए के के पेरो सिंतरा वगैर? ई तो आखो दन पयो पयो करता रही गया। जिंदगी निकली गया ना, सिंतरा ही मन तो लागी रू, ईस पेरिया वेगा ना है। 2-3 जोड़ी सिंतरा में आकू यो काढ़ी लू।